สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีปีใหม่ไทยเด้อค่ะ สงกรานต์บ้านเฮาเนาะ เป็นปีใหม่ไทยเนาะค่ะ ได้ยินเสียงฝนบ่พี่น้อง สงกรานต์ฝนตก เป็นวันที่ 14 มากับความชุ่มฉ่ำเนาะค่ะ ฝนตก อาจจะมีเสียงฝนเนาะ บ่มีแดดเลยมื้อนี้ เจ๊ตาวางแนวทางรัฐบาลไทย เจ้อุ้ยเด้อค่ะ จ้า นี่ก็จะเป็นแนวทางของเจ้อุ้ยเนาะ เจ้อุ้ยรัฐบาลไทยเนาะค่ะ สูตรเต็มของเพิ่นยังบ่ทันมีประวัติเนาะค่ะ ยังบ่ทันมีเด้อ FC ถ้ามีเจ๊ตาก็จะมาให้เบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นเอามาใหม่เนาะ รัฐบาลไทย วิ่งรูดของเจ้อุ้ยค่ะ วิ่งรูด 3 กับ 6 2 ตัว 4 หาง 35 34 63 62 เบิ้ลก็จะมี 33 กับ 66 ค่ะ 3 ตัว 3 หาง 635 634 336 ค่ะ วันที่ 16 เมษาค่ะ รัฐบาลไทยออกเนาะ แนวทางของเจ้อุ้ยเนาะค่ะ ของเพิ่นมีสูตรตัดนำมานำเนาะค่ะ เพราะว่าเว้าเรื่องแนวทางลาวจักหน่อยเนาะ ของเพิ่นก็ 4 โตเด้อค่ะ 4 หางเนาะ บ่แม่น 4 โต 4 หางค่ะ อันรัฐบาลไทยของเจ้อุ้ยเพิ่นก็ 4 หางคือเก่าเนาะค่ะ แต่ก็มาใหม่เนาะ ลาวมาโดนแด่แล้วค่ะ แต่ว่ารัฐบาลไทยยังบ่ทันมาเนาะ มาเบิ่งสูตรตัดของเพิ่นค่ะ สูตรตัดของเจ้อุ้ย ชอบก็จัดเนาะค่ะ ชอบก็จัด เบิ่งเอาสูตรตัดของเพิ่น วิ่ง 3 ค่ะ วิ่ง 3 ตัวเดียวเนาะ วิ่ง 3 2 โต 35 63 ค่ะ 3 ตัว 2 หาง 635 336 16 เมษาไปลุ้นกันเนาะค่ะ เลขกะถ้าบ่เข้า ถ้าเลขหลุด ก็กราบขอโทษขออภัยแทนเจ้อุ้ยเนาะค่ะ FC ทุกท่าน พี่น้องป้องปายเนาะ กราบขอโทษขออภัยเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ เลขก็มีเข้ามีหลุด บางเทื่อก็เข้า ก็กราบขอโทษหลายๆ เนาะค่ะ ถ้าเลขบ่เข้า แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเจ้อุ้ยเนาะ ลองเบิ่งค่ะพี่น้อง ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง ลองเบิ่ง พิจารณาเบิ่งเนาะ ถ้าเฮาชอบว่า เอ้า มักอยู่คู่นี้ อันโตนี้เนาะ เฮาก็เบิ่งใส่กันหลายๆ เซียนเนาะค่ะ เอาไปเป็นแนวทางเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ แคปหน้าจอเนาะค่ะ น้อยๆ เน้นๆ แข็งๆ เนาะ สูตรตัดเพิ่นของเจ้อุ้ยค่ะ มาเบิ่งของไผต่อ จะเป็นของตาบรรทัดค่ะ ตาบรรทัดนี่ก็ใหม่คือกันค่ะ กราบขออภัย เพราะว่าใหม่ก็บ่มีประวัติเนาะค่ะพี่น้อง ก็ยังบ่ทันมีเนาะ ยังบ่ทันมีรัฐบาลไทยเนาะค่ะ ถ้ามีก็ได้เอามาโชว์มาเบิ่งเนาะ เพราะว่าของเพิ่นก็ใหม่อยู่เนาะค่ะ ก็มาสูตรตัดคือกัน สูตรเต็ม สูตรตัด ชอบสูตรใดก็จัดเนาะค่ะ ของตาบรรทัดเนาะ แนวทางรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยวันที่ 16 เมษาเนาะค่ะ วิ่งรูดของเพิ่นก็จะมี 2 กับ 8 ค่ะ 2 ตัว 6 หาง 28 29 20 85 84 83 ค่ะ ເບິ້ນກໍຈະມີ 22 88. ສາມຕົວ ສາມຫາງ 285 284 228 ຄ່ະ. ສາຍວິ່ງສາຍຮູດເນາະ. ແລ້ວກະສອງຕົວ ເພິ່ນເນັ້ນມາສາມຫາງເນາະຄ່ະ 28 85 83 ຄ່ະ. ສາມຕົວ 285 228 ຄ່ະ. 16 ເມສາເນາະ 68 ລັດຖະບານໄທເນາະຄ່ະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກະຕົວນີ້ຈະເປັນອັນສູດຕັດເນາະຄ່ະ ສູດເຕັມສູດຕັດຂອງເພິ່ນ ວິ່ງ 8 ໂຕດຽວຄ່ະ. ເພິ່ນຕັດອອກມາແລ້ວເນາະ ສູດເຕັມຈະມີ 2 8 ເນາະຄ່ະ ສູດຕັດກໍຈະມີ 8 ໂຕດຽວ ເພິ່ນຕັດອອກມາແລ້ວ. ແຕ່ວ່າສອງໂຕນີ້ສາມຫາງຄືເກົ່າຄ່ະ 28 85 83 ສາມຕົວກໍສອງຫາງ 285 228 ຄ່ະ. ສູດຕັດຂອງເພິ່ນເນາະ ຂອງຕາບັນທັດ ແຄບໜ້າຈໍຄ່ະ ຖ້າໃຜຊອບເນາະ ຊອບກໍຈັດຄ່ະ ຂັດກໍຜ່ານເນາະຄ່ະ ຊອບກໍຈັດ ໄປເບິ່ງ ຫຍິບຈັບລອດເຕີຣີກັນ. ກາບຂອບບຸນຂອບຄຸນຕາບັນທັດເນາະຄ່ະ ທີ່ເອົາແນວທາງມາວາງທາງຊ່ອງຂອງເຈຕາເນາະ ກາບຂອບພະຄຸນຫຼາຍໆ. ຕໍ່ໄປຄ່ະ ຕໍ່ໄປຈະເປັນຂອງໃຜ? ເປັນຂອງຄຸນຍາຍໃຈດີເນາະຄ່ະ ຄຸນຍາຍໃຈດີເພິ່ນກໍໃຫ້ມາເນາະຄ່ະ. ອັນຄຳນວນພ້ອມຝັນ ຝັນດີພ້ອມວ່າຊັ້ນ ງວດນີ້ ລັດຖະບານໄທເພິ່ນ อะไรก็ไม่แน่นอนเนาะค่ะ อาจจะฝันได้ฝันเข้าก็ได้เนาะ ອາດຈະເຂົ້າກໍໄດ້ ມີສູດ ເອົາເບິ່ງສູດເຕັມກ່ອນເນາະຄ່ະ ເຈຕາຍ້າຍມາໃໝ່ກ່ອນ ເບິ່ງສູດເຕັມກ່ອນ ສູດເຕັມຂອງຄຸນຍາຍໃຈດີລັດຖະບານໄທຄ່ະ ວິ່ງຮູດ 6 ກັບ 4 ສອງຕົວຫົກຫາງ 68 67 69 46 45 43 ຄ່ະ ເບິ້ນກໍຈະມີ 66 ກັບ 44 ເນາະ ສາມຕົວສາມຫາງ 468 645 664 ຄ່ະ ວັນທີ 16 ເມສາ 68 ລັດຖະບານໄທເນາະຄ່ະ ສູດເຕັມຂອງຄຸນຍາຍໃຈ ດີເນາະ ສູດຕັດຄ່ະ ຄຸນຍາຍໃຈດີລັດຖະບານໄທວິ່ງຕັດອອກມາແລ້ວ 6 ຕົວດຽວເນາະ ແຕ່ສອງຕົວກໍສາມຫາງ 68 46 43 ສາມຕົວ ສອງຫາງ 468 664 ຄ່ະ ວັນທີ 16 ເມສາ ເອົາ ຊອບກໍຈັດຄ່ະ ແຄບໜ້າຈໍ ລອງເບິ່ງເນາະຄ່ະ FC ທຸກທ່ານເນາະ ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍ ລອງເບິ່ງ ລອງເບິ່ງທີ່ເພິ່ນເອົາມາວາງໃໝ່ ແນວທາງໃໝ່ເນາະຄ່ະ ກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນວ່າມັນຈະເຂົ້າທຸກຢ່າງ ມັນກໍບໍ່ແນ່ນອນເນາະຄ່ະ ບໍ່ແນ່ນອນ ແນວທາງຂອງເພິ່ນ ເຮົາກໍເບິ່ງໄປ ພິຈາລະນາໄປ ຊອມເບິ່ງເນາະຄ່ະ ແຕ່ລະງວດ ແຕ່ລະງວດ ແມ່ນບໍ່ ອັນນີ້ງວດໃໝ່ຂອງເພິ່ນແມ່ນບໍ່ຄ່ະ ຖ້າເຮົາຕໍ່ໄປຕິດຕາມ ໄປເບິ່ງງວດໜ້າວ່າຂອງຄຸນຍາຍໃຈດີເພິ່ນຈະເປັນຈັ່ງໃດແມ່ນບໍ່ ອັນນີ້ເປັນງວດໃໝ່ເພິ່ນເນາະຄ່ະ ເຮົາກໍເວົ້າໄປຫຼາຍບໍ່ໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າກໍບໍ່ທັນໄດ້ມີປະຫວັດ ບໍ່ທັນໄດ້ ມີເອົາມາໃຫ້ເບິ່ງເນາະຄ່ະ ເຈຕາກໍບໍ່ມີແນວຈະເວົ້າໄປຫຼາຍ ກໍເວົ້າໄດ້ແຄ່ນີ້ວ່າເພິ່ນເອົາມາໃໝ່ເນາະຄ່ະ ລັດຖະບານໄທເນາະ ຫາກໍ່ເອົາມາວາງເນາະ ບໍ່ທັນໄດ້ມີມາໃຫ້ເບິ່ງ ງວດໜ້າເຮົາກໍວ່າກັນໃໝ່ ວ່າ ເລກເພິ່ນຈະເຂົ້າຫຼືຈະຫຼຸດເນາະຄ່ະ ເອົາ ແຄບໜ້າຈໍຄ່ະ ຖ້າໃຜຈະລອງເບິ່ງຫຍິບຈັບລອດເຕີຣີ ເລກທຸກຕົວເອົາມາວາງເພື່ອເປັນແນວທາງເນາະຄ່ະ ໂປດໃຊ້ວິຈາລະນະຍານໃນການຮັບຊົມເນາະ ເປັນພຽງແນວທາງ ຈັ່ງໃດກໍກາບຂອບບຸນຂອບຄຸນຄຸນຍາຍໃຈດີຄືເກົ່າລະຄ່ະ ທີ່ເອົາແນວທາງມາວາງ ແລ້ວກໍຂາດບໍ່ໄດ້ຄື FC ບໍ່ວ່າຈະເປັນ FC ເກົ່າ FC ໃໝ່ເນາະຄ່ະ ທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງ ມາຕິດຕາມ ມາກົດໄລກົດແຊ ມາຮັບຊົມຮັບຟັງເນາະ ກາບຂອບພະຄຸນຫຼາຍໆ. ຄລິບນີ້ກໍຂໍໃຫ້ພີ່ນ້ອງໂຊກດີຄ່ະ ເດີນທາງໄປໃສກໍໃຫ້ປອດໄພເນາະ ເດີນທາງໄປໃຫ້ມີໂຊກ ກັບມາໃຫ້ມີໄຊ. ຄລິບໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່ຄ່ະ. ຄລິບນີ້ກໍສະຫວັດດີຄ່ະ.